Oh, ngomong, eh. Sing ngrepet cara apa? Sik sing ngerti. Maya lewat ni alinjo. Hah? Maya yang nggak yang lewat ni alinjo. Sing cang apa jajo itu di kota pun sing jajo. Yang mulanya mamba ya. Hah? Hah? Adi gaus. Pak yo. Gaus. Malah yang kena bukit. Masih minum. Eh, dah mau bidang kau. Diajang cing. Misi ada inisial S, Saplir. Sih, awak bungut ci. Sekan sing. Terus mundur bagian aja, oh, cang lot. Nah, ada oleh lo nulis bacanya di koran. Ci mau maca aja pacang milu. Sing bareng, ci. Sing. Sekan, sing. Sing. Eh, ci banjar apa? Banjar Glogor. Hah? Glogor. Banjar-banjar. Sing, Banjar Glogor ada bagian. Hah? Itu dulu. Lo dulu terdiri dari 11 banjar, kan salah satunya Banjar Glogor. Apa adan banjar ci? Glogor. Glogor. Oh. Yén cara di cang to, glogor to kan kandang kucit. Wayah oleh wadah. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Oh, itu sama. Besi ngida di yén Gambih kan melénan, ada di Gambih, gagah dan tidak pamrih, itu sebenar artiné. Begitu. Ci Glogor kandang kucit. Sing ngidang ganti ya adan banjar? Weh, cang menapot gitu, ganti adan banjar, weh. Banjar itu Banjar Glogor, ah, kan siluman gitu. Siluman. Siluman, awak siluman. Kandang siluman gitu, bocil. Lah, lah, ngadi ngigel ci ka gumi Payangan. Hah? Saking napi, Pak? Saking Glogor. Oh, tongos kucit. Eh, ci main nyelam ngolék cang. Bukannya cang ngolék, yén dadi di inceran adan banjar kan, adan banjar kan lén. Banjar apa? Banjar Pane. Dua gedé ini. Sing karuan masih. Aku ya kacau. Yén di Glogor, Plir. Oh. Ada nak ngaé gebog tegeh-tegeh itu sudah dini. Wih, Déwa Ratu, kok meringkas? Mau wancin tuh. Ayo semua wancin. Apa semago kan atur mau? Ci ceng nisang, ci ceng banjar. Di Gambih sing keno sing né madan PPKN apa kan? Ah, bukan itu, Bu. Ah, ini darurat sing keno atur tuh tegeh-tegeh itu diajak malah campur kok. Ijo ini Betaro lagi diatur lagi ngenah kira-kira. Ternyata itu kok. Samping nih. Ternyata dini Ida Betaro sing taén kalau panas dalam, Plir. Ada gitu? Bola larut dia Betaro di nomor. Sini gitu. Kenapa cang wani wala ada nisi kau, Bu, cang, Plir? Iya. Nisi kau, sing larut gén isi megenep sih, misi apa? Larut misi wafer Oreo. Oreo. Betén Oreo misi larutan Cap Kaki Tiga. Begitu. Yang paling sibetén misi Yakult. Cang metakon jak jero mangku, weh. Iya. Ampura, Jero Mangku. Yén sekadi niko jenis bantené punapi Jero Mangku ngayabin? Ada di ngastawa. Ngastawa ya. Nggih. Sing kena, bon, Bu, pancing. Menayanya nawang seco. Widi diajang yang berdarah dalam mapico panugran. Bagaimana saja cimulih ke disayang banjar padi cimupik dari mangku. Eh, nyasi jangan di mangku sekan ya, kan? Ini nawang. Kayak ruwet saja. Nepuk lantas banten kéto kok bané ke mantrané. Né misi Oreo tuh. Oreo, larutan, Yakult. Langsung sama mantro ya jam udah terok kéné. Iya. Om pakulun paduka ora sané menunggu malih ngajeng. Sané mangkin tiang aturan Oreo, jangan lupa harus dibuka dulu. Diputer, dijilat, dicelupin. Sampun ada, bro, takut panas dalam. Iya. Tuan sampun lagi lu pencak Cap Kaki Tiga. Banyak aku le. Yén tanya ada lancar buang air besar, nu Yakult dua kali sehari. Betara buang air besar. Patuh ngaji cara mémén cang jumah. Mungkin main jumah. Iki kan ada pidan Dharma Wacana di Bali TV. Saja. Yén sing koné raga bisa memantra, hah? Cukup masesa. Adi Betara atau disero, deh? Apa sero masesa? Ada yang menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Saja. Mémén cang sing bisa memantra. Saja. Dugas Tumpek Landep, apa ané pantes mabanten? Apa? Motor. Apa motor? Tiuk, arit. Tiuk, arit, saja. Gimana, lén? Ingin. Mau pindah Betara. Iya. Ke kulkas, ke motor. Ah, saja. Cang ngelah motor liu. Ah. Vario, Vario. Jupiter MX. Adi MX. MX. Tulung ja bos panak tiang di marga mangda nénten ipun macelempung. Saja. Liwat adén cai. Saja. Ané gigian misi kawat berduri to. Misi behel to. Behel, behel. Ah, behel. Goyong gitu ngejengit, pas ngejengit ada jamu mantra mémén cang. Ah. Ratu pakulun Sang Hyang Kawat Berduri. Sampun songket bibih panak tiang. Mangda nénten ipun sariawan. Ini aja mantra punya. Emang ada yang melinggih di kawat berduri? Ada. Yang Sang Hyang Selatan. Ini aja. Yén kadirasa, yén bo nyak kéné semetoné, Plir, pakedék pakenyum, nah, ijo ngalih sebet sing maan, tapi né ngajak cang sebet, Plir. Apa? Yén onyang nak émo masker, ijo tolih kedékné, Plir, to cang nyeh, Plir. Setelah ci meneliti, ngidang ci nepukin? Ternyata ngidang, yén ada nak memasker, hah? Carané nolih kedékné, do di cangkem tolih, o. Dijo? Di tundunné. Oké. Dok, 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 dok. Awak sih, gitu. Eh, selama pandemi kan rago tumbén ngigel. Eh, saja. 1 tahun merérén. Saja. Kemudian mimak gaya. Onén maro muka pakaiannya bum sisemut lah. Sing manéng-néng. Sedang. Saja. Artinya apa jumah ci gaé pang ngidang bertahan hidup? Iya, selama pandemi ini, Plir. Jadi kan yang ngidang hidup selama pandemi ini cuma usaha online. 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 Setelah online, lain. Sing, artinya online tuh online. Di HP-HP kan. Apa? Cang jumah jadi Gojek ya. Oh, itu Gojek? Gojek. Patuh cang. Di cuma Gojek. Lain, lain ada kan? Oh, cara Alfamart, Indomaret. Oh, ci Gojek, cang di Grab. Oh, Grab. Oh, né khusus ngabo makanan deh, nah. Oh, liu jadi. Oh, yén Grab ento, yén ngabo barang? GrabBox. Oh, GrabBox. Yén ngabo makanan? GrabFood. Oh. Yén ngabo nak bajang? GrabPay. Yén ci di Gojek aja. Oh, di Gojek patuh gitu. Yén ngabo barang? Grepang. Ada Grab apa di? Eh, ci. Gojek, ci. Gojek, ci, sing ada Gojek ngabo barang, sing ngabo motor. Oké, wah. Yén penumpang? Penumpang? GoRide. GoRide. Yén ngabo makanan? GoFood. Yén ngabo janda? Goloh. Mirip lu. Oh, tuh bapak, dia malah janda, bapak. Saya udah kacau. Sing ngaé-ngaé aja. Emang demen ati, Plir, mang ngatur ayah kéné, dijo meli sebet sing kal maan. Bener. Patut cang nepuk bajang-bajang nyak nonton masih ini, Plir, terus. Nah, niki jero mangku nih. Nah, sugra, oh, sing alon, alon, sugra. Ini sugra. Iya, ada mangku. Oh, nak ngerti dia, langsung keliling cokor sih. Iya. Oh, kan langsung kena panyingakan, tundun lembu gedéné. Ngawang-ngawang tuh. Né mara madan semeton. Adi mari cuma madan semeton. Panglingsir pidan sing ja ulah-ulah orang madan semeton. Apa madan semeton? Apa suksman semeton? Apa madan suksman semeton? Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Adi mari cuma orang gitu. Yén ba patuh panyingakan sami, tidak membedakan tinggi rendahnya kasta, saja. Kaya miskinnya seseorang, tinggi rendahnya jabatan, ri tatkala wénten pujawali ring ajeng kayun sagilik, saguluk, salunglung, sabayantaka, niki semeton Gambih, saking mawon sami. Itu sing yang saya. Sing cara dibaca aja, dibaca ané. Nyén. Ini buat menyalatin tuh. Oh, aja lagu aja kudu nih, mai. Cek lu. Aja lu. Hah? Oh, ada bensin. Ada. Sekan. Mang, eh, oh. Oh, ni kena tu ni. Ni ngamatin kapal tu. Oh, begini kali lo, ayo buka komplek. Tuh, ya. Mai bareng. Lo. Hah? Meo. Meo. Harus menggambar. Harus menggambar. Sudah sih, Mak, benar. Ya, ni, aku sih, Mami. Oh, pasti nawa. Saja. Dia sedang, anu, jadi. Lah, ngidal. Lah, tapi ada wayah di jagat Payangan, tapi rumah seni ini. Masih abang jantung. Aget pragina nu tegtegan nyang. Cik, kengken ni, kengken ni, kan ngomong ni. Ngomong. Lah mati sing bisa idup, Mami. Mik jo kadang ci jelema. Mangko ya, Po. Cing idup pun sing bisa. Cing semangko tu mi tu. Bangko. Oh, bangko ada semangko. Bangko. Idup pun sing. Ya, ya, ah, ya. Apa nyek, nyek? Cek, cek, nyek, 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 wah, ya ampun, nyek, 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 kamu cek, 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 nyek, mati malah nyek, cek, cek, nyang dané. Oh, bener, bener. Ini kan. Diolas, adéng-adéng. Loh, nyama dané kan, oh, nyaman nggak yang adéng, loh. Hah? Nyama dané kan, oh, nyaman nggak yang adéng. Hah? Oh, ini kan. Sing, kéné, Bu, adané, anak adéng, adané pelan-pelan. Iya. Ngomong, ngomong, pelan. Oh, ngomong, eh. Cing ngerépét cara apa? Sik sing ngerti. Mangelengap nyaliin Juan. Hah? Mana yang mangelengap nyaliin Juan. Sing cang apa jajo itu di kota pun bisa jajo. Ada déwa cang. Hah? Tumbén maya. Oh, maya. Iya, saya, oh, lamé. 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 Ya, ya, ya. Hah? Ya. Ya, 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 ya. Ayo, Mak. Coba, Umi, Mak. Oh, ya ampun. Boleh, Mak. Adan guminé Gambih. Yén cang kan mung lakar artiang Gambih, eh. Gambih. G, generasi anak muda. Oh. Si Saplir kan bo, jadi ci takon nyang apa atau? Ci, Saplir, ci takon nyang. Ci bisa apa sih? Cewek, lima kalimatnya yang gamé. Ah. Gamé. Gamé. Banyak gamé. Artinya? Oh, ramé. Sakit durian, ya. Ini malu takon aja. Hah? Iya, ada aja. Hah? Nah, aja. Dini puro ni aja. Iya, ada. Ini ngapain ya? Ah, bayang ini. Oh, itu nipis. Apa ada kunci? Apa? Oh. Ini apa lu usah? Apa aja usah sebenarnya? Ngodos. Eh, ini lain, ini lain. Iya. Di, jangan takon Cina engkén, Cina pesu ci dori, mana jangan takon Cina engkén ni. Nah. No. Panyambung atau ya? Majuang dik, majuang dik. Pang jenang jejak bungut dik, majuang dik. Bodoh. Cini cenang, ada nyambung. Bodoh. Nyambung, bungutnya bejaknya, bungutnya nyambung. Kenapa tuh? Melon. Melon. Iya dong, melon, mentah jenis kelengok. Melon. Ah, begitu. Aduh, melon. Aduh, sejak, aduh, melon. Apa melon? Kéné mau bumi katrok-katrok tu lampu tu mentegol, si melon. Lampu olehnya. Hah? Lampu oleh. Ayo, apa? Apa? Apa lagi? Uli Pejeng nyang mai ngaturang ayah, banyak nyang maturan. Pejeng nyang mai ngaturang ayah. Uli Pejeng. Ada banyak siapa? Gepok. Hah? Adi sing ada banyak gemuk, benah dini gepok nyin lah, nak ni gegampok nyin. Di mana korban aja cak. Nek bok. Oh, ada kan nyau. Hah? Ada kan nyau. Apa? Yang ada Pejeng nyang. Hah? Hah? Oh. Yang punya yang bareng-bareng nggak nyau. Hah? Loh. Yang bareng-bareng nggak dia. Ada nggak nya? Ya, yang. Ada nya? Ya, ya, orang mau perut hanya. Saya lah, iya sih. Wih, nyang kan ngomong, nyang hal baik cewek amat nyang. Wih, wih, ini Wan, nyang cewek amat nyang. Nyang, oh, nah. Jual mahal lah itu. Apa? Hah? Sok. Oh, cing ada sok mahal. Eh, jual mahal. Sok, ini sok jual mahal lah, sok. Ini ke, oh, lah, itu, kalau mengelak bunga. Awi, ejak, awi. Duh, gaya cing lah bunga, eh? Nih. Ada yang mau jual, nah, cing. Eh, kene bawa dari dagang kasur, kene, Bo. Mang, latihan di inang-inang. Yang mula sakit balik. Yang mau, lo, ya, ini, mau? Tegang-tegang ini, lo. Masa cang ngomong gitu? Iya. Iya. Mak, lenyuan. Ah, iya. Kenapa sih? Lah. Eh, main deh, Bang. Cuma sok ngaklek kamu. Ini, oh, orang-orang aja. Apa? Lah, anjir. Mang, oh, Allah, apa? Mang, eh. Sabar, Mang. Sabar, Mang. Mang, ulang, jangan, lian, ya, oké lah. Tapi oke lah. Mang, jangan. Ikhlas sih. Hidup cangé, oh, cara gula. Cara, mungkin cara gula apa? Hidup cangé cara gula. Gula. Gula, gula. Mungkin gula. Gula, oh, nengil toplés. Hah? Tapi semut ngamah. Sing kita semut ngamah. Ada ya? Anak tengah toplés nih, Oyo. Ia kan mau ngalih cang, ya. Oh, artinya ci dadi gula. Céwék dadi semut. Semut. Garang semut ci. Nyak, nyak. Enggak. Akan mak cangé bejakné, mbak, semut. Bejak. Ija ada gula, bejak semut. Otak semut apa? Rusak nih. Ah, ayo, nyak, nyak, jangan, ih, lo. Bet ngelepot. Nih. Apa nih, Ci? Lo. Kéngkéné gula bejak semut, karuan gula amah ke semut. Anu, ya, ya. Cek jangan tahu, jangan dimasak lo bangko, tau. Sing kéné maksudné, oh, artiné gula. Nek, oh, mungut ni, oh. Nak hai mat ni, oh, akan mau. Mang. Oh, nak cara gula, ya. Eh, Mang, ék-ok. Oh, Mang Ék-Ok. Saplir. Ni ada. Cang Juan. Juan. Ni banyak, ya. Udah nyéwa banyak, Ben. Awak banyak, patut jelék. Ini banyak, ya, Komang, yang. Omangné. Omang, ya, hanya Omang Asmara Jaya. Ini, pesen pelik, kuping cang ingat. Oh, Omang Asmara. Omang Asmara Jaya. Anak mat ni, banyak ini, oh. Yang Gung Juan. Pun Agung, Ci. Pun Agung, pun Cici itu. Kalau yang awalnya, rumahnya. Weh, saya kasih gitu. Isi, isi. Nah, dah, dah, bahas, Ben, dah, bahas, lain bahas. Bungut ci bahas, bungut ci, bungut. Eh, sorry, sorry, Gung, lah. Ngelap mah nggak. Dah, dah. Jadi, Gung, ini pun, cerai, pamor, Gung, baang jumah ngoyong. Oh, sorry, sorry, Gung, lah. Ben! Kok, iya, jangan, ya. Nah, saya sing peti, sing, oh, banyak, Gung, bungut ci gén. Ini nanti Komang Asmara. Komang Asmara Jaya, uling, nah. Uling banyak. Enjing. Banyak. Oh, banyak. Banyak, tepokan. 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 Tepok. Ini tepok. Minyak kulit. No, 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 saya di. Ya, ya, no, ya. Hah? No, oh. Kaplo, ah? Oh. Apa rasanya? Rusak. Kan? Akhirnya jalan-jalan matur, lalu matur, kan? Oh, matur, bocor, yang main, yang main. Pas bocor, bocor. Di banyak apa? Banyak ramé. Banyak ramé. Inggih, ratu sameton karang hamis sanawéng kami niki. Awi bapak-bapak, hanya banget wangiang jero pangé yang menduduk. Kalau mungkin jero beneso nih. Awi bapak-bapak, hanya banget wangiang yang. Saja. Kalau ini ibu-ibu, hanya banget wangiang yang. Saja pas. Dan wénten manah tiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Nih, nih, kasih semua. Nih, diajang nih, coba taruh. Kalau napak pertiwi, sida ngawang-ngawang. Nah, alit-alit liu. Alit-alit, mau prasida, kalangané ci ngawang-ngawang ngomong. Itu sendiri. Kita sama. Ci, seniman muda harus memberikan contoh yang baik. Salahnya, gua nggak tahu. Coba jumunin munyiné malu. Itu sama aja sih, ini jadi malu lu benar, orang itu. Malu lu benar. Eh, coba, nyemak nyemelang ni, nah. Bukan nih. An arah aja, lo, an arah, upin, ini mau ngomong pemuda yang benyah, nih. Ganti, ganti. Kenapa? Ganti, ganti, ganti. Ganti, ya. Ganti yang lo. Iya. Banyak orang. Oh, itu. Banyak orang. Banyak apa boleh yang boleh? Coba. Baru orang buat ragu. Nah, coba, coba. Yang benar, bejak kan buat lah. Nah. Inggih, ratu sameton karang kami, sanawéng ring banjar kami. Mo. Bos. Pengkat ingat, Hang. Bos. Boleh mencingat, gelap yang moodnya. Awi bapak-bapak, hana banget wangiang titiang. Bos, kan. Pas, tuh. Bos, kan ini mengenai ini. Bos, bos, bos. Anak-anak mah ibu-ibu, hana banget wangiang titiang. Kami, Bos. Dan wénten manah titiang ngatur, ngatur. Bos, bos, bos. Oh, ya ampun. Bos, ya ampun. Bener. Nih, itu, Bu, nih. Maksud ci omong kita apa? Apa maksud sini? Mana anak lu? Hah? Oh, ini kan mana yang ngatur-ngatur? Beda. Ini udah. Ini apa, Bu? Oh, ganti, ganti, ganti. Ini caranya. Nah, si Sabir bang ngomong. Jangan ngomong, cigut. Dan mana, Dik? Oh, dan mana, ya? Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, ini. Wah, itu maksudnya. Oh, makanya orang ngaduk-ngaduk. Oh, benci, benci. Ampura mung ngepak ngewas yang mange, oh, ampun yang manah yang nak luwung iki. Pemimpin manah. Yang nak luwung. Iki manah sih. Luwung, manah yang nak, oh, nyoro, luwung ya. Kena ci orang apa to maro? Manah yang nak luwung, oh, iki. Terus manah yang, oh, ini manah yang ngatuk. Oh, iya. Luwung, luwung, aduh. Aku ya ampun. Nah, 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 udah ulang, udah ulang. Oh, ini mau nak luwung. Besok ya. Ada cang maro, ada cang minyak ngajak dagang dini, maro cang beli apa lah ni? Petang kan dia. Kita kan. Dah, wong yang warung. Kaya tu, iya, oh, iya. Orang jauh dengan wong warung. Wong yang berpikir. Ah, berpikir, eh? Oh, sembarang ibu, oh. Saja. Yang dia ngomong warung tu. Wong memang yang ini. Itu boleh, boleh, Mak. Oh, saja. Nah, sabar. Nah, masalah ni apa? Masalah ni. Lu hari yang orang salah. Bahkan itu banyak membela yang. Oh, belum, belum. Dia tahu. Masalah apa ni? Siapa mau sing? Saya mungkin membela anak pelit, yang ci pelit, sing dagang bela. Lihat, lihat. Enggak. Bulan ini aja mak ipal aja yang aeng ngai pelit. Nah, masalah apa, Bro? Ya. Ingat yang mau main. Ya, yang main. Oh, yang mawon blok lah, nah. Oh. Dia nak oh yang itu lah, nak yang mablanja. Nah. Nah. Belanja, kan? Iya. Oh, rame di warung ini. Oh. Ini yang mau itu, ada yang itu. Aku ada yang ngomong. Bang kuping saya. Sing ada naik, tang resep. Nih, ada yang dagang, ini ada yang dagang. Oh, iya, ada yang dagang. Ada yang dagang, nih, oh, saja. Rame, oh, orang belanja. Oh. Itu rame. Oh, saja. Kamu yang mau sebang yang apa? Mau sebang yang, oh, maju. Bagus, ya. Ya, ilmu, ya, yang lemak kok mie. Nih, mendingan, Iman. Oh, ada rame, nih. Saja. Oh, apa kita yang kena? Ya, yang enggak. Oh. Ini kopi, ini kopi, jangan bantu. Itu benar, pesan kopi. Bu, tiang nas kopi, itu kopi, kopi, itu. Abang. Oh. Apa? Apa maksudnya, Bu? Kok mie? Itu kopi. Kopi, nah. Apa? Pop mie. Oh, kucing ada pop mie. Au. Oh, kopi ci bang tu. Ini kopi, saya makan. Dia, Bu, ini kopi, Bu. Mak, nyaman, maro. Terus makan kopi. Sing. Nak yang makan pop mie, ni dia. Oh, pun tak melonjak, panas banget. Nak itu mau dia, jangan bayangin, jangan. Eh, iya. Sabar, man, sabar, man. Oh. Yang bayang itu pada bungun dengan ni. Ada yang ngerti gitu. Mungkin lah, jelek lah, hamil je. Oh. Ya, sok aja jak lu lah, ha. Ada sok ni. Nak lu paling ingat yang ajak munyi ni, nama dia. Iya. Alih yang ajak mengai kamu. Bisa aja, iya, tiada kau kan bawa nganten. Saja. Cing lah panak besik, cang dua. Zaman masa pandemi ini kan, nah, di rago saat inilah kita bisa bersama keluarga. Berkumpul dengan keluarga. Nah, menyayang kuren, menyayang anak. Cing penganten. Ni? Kengken apa tunaan pelayan timpal, kengken cing ngantennya jangan nganten sako, eh. Ini jelek menyentil. Ini mah timpal aja, yang lung-lung, eh, yang, eh. Maksudnya gini? Oh, aliang ibu menang, oh. Ya, angin lah, oh, saja, cang mau ngelah jodoh jaji. Nyen. Naik, naik. Sebelum ibu. Beli onying dia. Eh, ni wan. Oh. Ni yang kan mengelah anak gua. Kelas mat gua. Pasti mau dah. Wah, meriah boleh. Kudang banjar ketampah kudang celeng. Banyak. Kudang celeng ketampah, kudang banjar. Banyak megah gua. Biasa, biasa ngundang onyang gubernur, bupati. Macam onyang angkel lo. Onyang angkel. Sombong tidak lo. Maksudnya gini? Jangan bangga kita, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Saja benar tunanya titip ini saja jual. Eh, eh. Sing kai sombong-sombong, mara kai anak sue, sebelum sing kai tole. Eh, bedangan buat sange, oh, hei. Amonto kan? Monto liune ci megending. Besik tusing ada ngerti apa orang cai maro. Eh, Saplir. Saplir mulanya mambak ya. Hah? Hah? Adi gaus? Pak yo. Gaus. Marah yang udah kena bucin teh gaus itu. Beri pandang bucin. Aing, tapi yang mula-mula luar biasa. Harus ini. Ini sampai, oh. Ah, semangat, semangat ini. Ini nawa, sejo. Kan semangat, tapi ada loh yang ni. Apa? Eh, adi nyeluk yang mau nyeluk. Kala sebat keluhan. Oh, keluhan. Apa? PPKM, apa? PPKM. Apa? Kadang. Adi kadang. Ini ngajak Aji sing mana apa? Oh, nak PPKM. Oh. Apa masalah Aji? Apa ané dadi masalah Aji di PPKM tu? Kan liu nak di Facebook, di Instagram, liu nak ngartiang PPKM. Bah, libat yang ngartiang. Menci apa? Yen cang PPKM, oh, ibarat kan cara patung masaput poléng. Patung masaput poléng. Oh. Artinya? Hitung-hitungan, tapi saya oléng. Wah, iya. Cara patung masaput poléng. Hitung-hitungnya cara nas poléng itu. Oh, liu mah. Weh, makna halus eleng. Orang yang nak banyak selamat aja onyang. Dia nak ani selamat, ngapa kan nyakit? Kan intinya kan, aku ni mati intinya lah. Aku mumut intinya lah. Oh, yang bujang, saya kan saya sangat banyak yang bujang, kita nyangat. Ci, nggak berlebihan mengeluh. Artinya selama ini pasti ada positifnya yang harus kita jalani pada saat seperti ini. Introspeksi diri. Karena kau berdekatan dengan keluarga. Nah, ada luung, ada jelék, nah, luung bini ada sing dah masak, ha? Yang pidan ada PPKN, PPKM ni mungkin tunang si selamat. Oh, nyumah ya, ya. Jadi bini ada guna. Ada, ada. Macam mana, macam mana ni? Adi lah. Terus kan ada oleh. Oh, céwék baju coklat ya. Woi, Mak, banyak orang nyai, kan boleh, woi, oh, ni baju coklat, samping baju putih, ni baju putih, ni lain, ni mau masker, tu. Oh, ni mau masker, tu. Tu cocok ya, Ji. Tu boleh sampai pelingit, tu. Saya nggak tahu yang luung, Bang. Oh, tu. Saya céwék, oh, ada. Ada. Oh, ini misi kawat berduri, tu. Oh, ini si jago, tu. Coba rayu, kan. Nah, coba, coba. Hai, céwék. Pondok, ah. Iya. Céwék kengket. Adéng, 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 adéng. Waduh, kenalannya ada anak bolok saja. Kembali yang buat aja. Hai, céwék. Orang motor sih banyaknya. Mémék mai. Yang mémék, eh. Cing, dia mémék anak alih, Cing. Eh, eh, Cing, alih mémék, ini kewa honya anak lo kini liu. Weh, tujuan yang ong ngalih mémék, yang ong ngalah ngias bilek. Mana dia? Tujuan yang ong ngalih mémék, yang ong orang berterima kasih bahwa kau melahirkan bisa kali. Ayah, ayah, dan ditemani oleh raksasa. Siapa namanya? Hah? Indah. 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 Ewa mangai ong ong, Indah, Indah. Lebih baik mangai ong ong, ong sayang. Nah, nah. Mana kan juang, Bel? Ini orang tu yang pengelukat tu. Sudah lagi melukat. Orang tak ada dia, oh. Yang tak ada, dok mabuk. Indah ada. Nyén nawang. Yén zaman pidan, penglingsir, yén sing bisa nyuling, magending pasti bakat kena. Oh, enak kan dia? Magending, magending. Dia yang magending, ongos, oh, yang ongos yang magending. Maksudnya kan? Ya, kan ongos yang ijal, ya, kan, barang ya, dia, ya, onyeng. Hah? Ya, yang magending, ongos yang, oh, nak lomba, itu. Bukan iya. Bukan iya. Saya sih menang lomba magending. Itu kedék kuntilanak tu. Si awal saya cuma juara. Si awal ya. Oh, ya ampun. Maksudnya kan? Weh, di lapangan Gianyar. Oh, iya. 17 Agustus yang mewakili Kabupaten Gianyar. Oh, lomba di Gianyar, wakil Kabupaten Gianyar ni, jadi lomba. Ini masih Cingorto ni. Dia lomba di kegubernuran provinsi, mara wakil Kabupaten Gianyar. Cingorto kan mesti benar sebenarnya. Ini kan mewakili Gianyar. Oh, jadi mewakili Gianyar. Oh. Cuma selama itu. Di lapangan Gianyar. Saja. Lomba magending si juara satu. Saya nggak lomba rauh, Nying. Lomba magending. Oh. Ya, yang mangeo, milu lomba magending nggak maan juara lah, kan. Mak acang, oh, main, oh. Ah, saja. Jelas, tadi banyak, oh, yang milu lomba magending lah. Mau pasti main, oh, nggak maan juara satu. Emang gendingnya, nang? Si Sekan maan juara. Enggak, yang orang itu. Ada enggak? Oh. Orang ke sing engkén. Yang maan juara satu. Sekan. Ampura, Bu, Pak. Nak pantang kan ada yang sombong, oh. Sing ada, sing Sekan. Yang maan juara satu, kan. Ah, iya, jeg imut kéné maan juara satu. Ah, oh. Nyén lawan ci, nyén lawan ci. Mah. Peserta. Anak uang, nak olok. Eh, yang. Bengecot, bengecot. Tadi juri bongol gitu. Kan bongol. Nah, oh, iya, gitu. Cang Ugu sih juara satu. Jadi yang udah cisengkan juara satu, Edeng, Geli Kibang. Indah. Tapi hati-hati. Indah is beautiful. Saja. Tapi hati-hati ada cewek. Ada gitu. Harus tolih tipene tuh. Tipe. Kan liu cewek tuh sih dua lupa. Caranya kan? Caranya tolih uli gaya negakne. Oh, benar. Tolihne apa, Bro? Tolih, yen ada cewek negak kene, seret. Oh, carane baju putih. Antara kaki di bawah dan di atas atap tuh artinya cewek properti. Artinya? Dia pintar menjaga propertinya. Berarti aman. Iya, Nina agak ningkang deh. Ada artinya, Dok? Ada tuh cewek relatif. Relatif, eh? Relatif. Nah, lawan, lawan. Nah, ini menang nih. Karena halus-halus dia main. Amatnya hidup-hidup. Judul yang aku pilih, Mang Eok apa? Artinya memilih untuk diberikan kesempatan rayu pertama. Ah, rayu pertama. Bingung juang napi iwak eno. Bingung juga. Mang Eok. Adi cang. Orang yang main, cang. Wan, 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 dulu. Rayu dia, rayu. Rayu kurang, cang sih selamat. Oh, jangan. Damai. Ciba, ciba. Tak, yang sih. Lagunya kurangnya, yang kurangnya. Nah, ini, ini. Mang Eok apa, Juan? Bang, ya, pur, pur, pur. Pur, pur. Mang Eok lah. Ini. Oh, jangan lupa, Bang. Eh, malah nanti nih kalau lain. Nyengke sing kurang paling timpal, men kene sing rayu tuh. Ya, eneng lah, eneng lah. Nah. Aku pojok. Inilah, juara satu deh, Bang. Pan percaya lah, lagu-lagu kena, mau kalau kena, jangan, jangan, aduh, aduh, aduh. Jangan, jangan, aduh. Adi luung ci bungut cuma ini, ini, ini. Lu coba ulang sama orang gitu. Nah, nah. Ini, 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 ini. Hijau, cang. Enggak penyanyi Leon nih. Leon nyomai bubut. Hijau, bubut. Bungut si penyanyi bubut. Eh, iya, nak ada padang, maro bubut. Sing, nih, umbut, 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 umbut. Oh, oleh umbut. Ah, oh. Nyen sana. Apa ubon? Rasa sis, is, bungut, cik. Iya, ngeri, malah Kis, Kis. Bah, Kis, kita nak Kis. Ngomong. Kis. Nah, lagunya Kis. Is, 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 is. Dan yang berjudul Bangkong sama Balik Banyak. Itulah. Indah. Lagu is, is. Mang Eok akan menyanyi untuk punya. Ya, ya, Mas. Woi. Apa ini? Yen kene cika ngalih somah, bensan, ben aja zaman kurang, yen nak luh tu butuh kelembutan. Yen ne luh kaku, tagih lemes. Yen ne luh lemes, tagih kaku. Wow. Sejarah lo. Mana roaming ya? Yo. Ayo. Hai, Indah. Lagu is. Ini maju dia. Santai-santainya mak batu di tagal pun main. Katanya kalau di penyinying. Pinggul nyinying jenang secara luung kan. Wah, jenang secara alut kan. Hai, Indah. Mang Eok yang menyanyi untukmu ya. Lagu bubut, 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 bubut. Nah, awalnya lah, ya. Iya. Hilo, hilo. Awalnya. Hilo, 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 hilo. Lu menyenangkan? Lu menyenangkan? Ai, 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 lu menyenangkan? Lu, ini semua lu. Menyanyi juara satu. Lawan nak kolok. Dan juri bongol. Ngerayu Indah. Hilo, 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 Indah. Ale jami oleh. Kita banyak gendek, hilo. Ah, coba, coba, kayak janji nih, ngancang lah, iya, satu, nah. Oh, coba. Eh, ibaratnya kiri lagu sebenarnya. Hilo, hilo, ajak ja melali ka pasih Sanur. Oh, kebo. Ujang kemo oleh kebo. Kebo, kebo, kebo. Sing ada pasih ada, iya, bias. Eh, sing ada di pasih, ada kebo, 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 coba oleh uluh, ya. Sing ada kebo bengong, ci dagang ada gitu. Kerang ada. Oh. Kebus, sing ada kebus. Oh, mak, ya ampun. Kebo. Pasih ada kebo. Coba oleh unjuk dia. Iya. Nah, tu banyak ya, nak injek kan, eh? Tahu orang kebus, kebo, oleh dia. Lagu Melayu. Ah, cikin, carane Melayu, cipelek. Yang dia jalan. Lagu, bang kan lagu itu nenek kan lagune Widi Widiana. Oh, Widiana. Oh, Widi Widiana, jumpa oleh orang Penny. Ah, tu, boleh. Oh, berkencot, penyanyi kau kedua. Tu, judul dari Penny. Nah, dalang Cenk Blonk. Itu sambung. Niki ada, Wan. Aduh. Lagune Widiana, Formalin. Mungkin, nah. Formalin sik Indah. Kanggoang beli dadi watangan. Aduh. Oh, gua kan jeneng nih. Sabun. Oh, sabun. Sabun sik Indah. Hidup beli penuh noda, Indah. Oh, bener, sabun ba ulung lo di kloset ya. Gua nambah, gua. Rinso. Rinso sik Indah. Hidup beli kuang mapanting, Indah. Sambung, sambung. Cedek. Udah tidak keliling cinta nih. Cedok sik Indah. Sama cedok. Anggon nyalut tresnan beline, Indah. Batu gemung sik Indah. Sama cedok. Anggon ngebok tangkah beline pidan lumutan. Itu persiapan beli pang kedas ketemu Indah. Oh, nama kena sih. Ila, ila, ada jadi gula. Mas Anur malah kebo. Ulah, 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 elek, oh, ulah, ulah. Isi, isi, isi. Hei! Ubu, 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 ubu. Hei! Yening bulane. Ini ya. Konden berangkat dari luar. Ya, ya. Ada. Mungkin aja deh, nah. Sabut bekecot ngumpul. Bocah musak-musak, hilang kening tadi. Indah. Masker sik Indah. Masker. Apa? Apa? Aneh anu, aku bungut. Masker. Masker bungut sih. Yen masker tuh mancing beda nih. Dia mau masker ada. Masker, oh, bojog. Udah, nah, begini, nah, lanjut nih. Oh. Masker apa nih? Oh, mau, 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 mau. Ganti nih. Ambil ingat-ingat gedeng buat Iban ya, Pak. Lagu ini kene. Lagu zaman dulu, tapi kita gunakan sekarang. Oh. Bulan. Bulan. Yening bulan bisa ngomong. Oh. Ini bulan, oh, bulan yang lagi. Ini, oh. Sing keto. Bulan lagi, be. Munyinya ini, nah, yening bulan bisa ngomong, nah, bulan yang lagi, be. Sing, cara gini, yening bulan bisa ngomong, cicak dua. Yo, ke mana? Hah? Ya, mas saya bungut ini kewa. Alah, nyawan ngurung, nyawan. Yening bulan bisa ngomong. Betul sih. Oh, ya, nih? Iya. Lah, lah, lah. Yening bulan bisa ngomong. Aget bulane sing bisa ngomong. Bulane ya anak Allah. Ada. Lah. Ki khusus orang. Do barang sih mengenai rusak ini. Bondo kan. Yening bulan bisa ngomong. Aget bulane sing bisa ngomong. Belum bulan. Yen kanti bulane ngomong. Pak, apa orang? Lah, kita aja mau gini, jadi mau gini. Yen kanti bulane ngomong, cicinge pasti ke ngongkong. Sih, ada yang cicing, hong, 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 hong. Nggak bengong mabalih barong. Ne jani beline lakar ngomong. Ngomong. Ngorahang isin ati pang sing bohong. Bohong. Sing perlu nyilih sabukne i dadong. Pang dong. Sungguh beli sing sombong. Ne orahang beli sing omong kosong. Demi Indah beli jani. Jani beli ke langit. Kelempok beli bulane. Kelanget beli bintange. Mekejang ke bang Indah. Ada. Ya, yang neng emang halibat. Aneh. Ada kesimpulan. Ya, em dah ya, jamu aneh dah simpel. Lagu, lagu, ele, lagu, ele, ele. Suka besi alit-alitnya main seret. Lagu, lagu, ele, ele. Lagu, warna film cinta, ya. Oh, ini aneh, wah. Cinta, unya loreng, unya loreng, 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 loreng. Lah, gamal iki, bungut sih gamal jalan nyeloleng. Lu gendeng nih. Ada, ya. Oh. Indah. Indah. Wan. Ya. Apa, Wan? Wan, oh, Wan, masanya. Mimpok, ya. Oh, mimpok. Wan sekian, bungut sih, oh, Wan. Ah, Wan Jen, Wan Jen. Wan Jen. Cinta, apalah, apalah sama kamu, sayang. Apalah, Woi, woi, woi. Aku cinta kebelek-kebelek. Cintaku klepek-klepek sama Indah. Sayangku klepek-klepek sama Indah. Bungut dia ngaruh ya kebelak-kebelak. Nah, ini jadi ini carane. Rago pang sing masih muyutan. Ngoyong madona. Lambat yang memesan ya Indah. Oh, memesan lah, namun. Indah. Jika mati lah nih. Indah, pertama kali Mang Ek-Ok mai banjar kami. Menurut ini Mang Ek-Ok. Menurut ini Mang Ek-Ok bukan Mang Ee. Mang Ek-Ok lah. Mang Ek-Ok minyak ya emang. Apa? Hah? Oh. Aduh. BM. Gua bisa gini nih. Hah? Jadi gumi nak kerupuk. Saja. Sing ngodo amaro adanya mau mati. Rago ada di sini jagat. Oh, ini rajo. Oh, wajib dong. Kediri rajo. Nah, ada orang sangsap nakon. Di Kesiman. Kesiman. Oh, pang sing liyo nanya mau mati. Mai menjago-jago malu. Mau. Apa? Aku nggak pakai. Oh. Lalu punya oh. Jago-jago apa jago? Saja. Saja. Asal pada nu tidak aja lu aman. Aman. Lu.